Fit, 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 fit. In aid of Iongkaluh Dorbar Shnong. Program yadaw masi ha ka 8 tarik u bnai wale 2024, heipor 12 chiteng. Kamjooh leh daw em ka lucky draw. Ka lucky draw kawa daw pynkhih ha ka 8 tarik u March 2024. Ka first prize toh ka Bolero, ka second prize toh 1 lak tyngka, ka third prize toh 50,000 tyngka. Ki dor yong ki tiket man ki 30 tyngka chi tiket. Tæ ki program yadaw masi man ki kamni ha wah. Triang Roy Jalaphet, pyrchah ya u Rngem Kit Queen Myndihati. Thoh Iongkaluh u Bait, Nartiang Suni Bareh. Shaktiman u Shal Iongkaluh, pyrchah ya u Braiñ Namdong u Jal. Punjabi u Kos Myndihati, pyrchah ya u Lieh Konghun Loki. Gift u Lieh Khliehriat, pyrchah ya u Lieh u Skem Rymbai. Stem Paya Burin Shadap, u Sniang H Nongtdu. Pring Bhalang Tyrke, pyrchah ya u Sang u Blen. Pring Dung Kyrham, pyrchah ya u Lieh u Phel Umjalisiaw. Kawa khyndai wan, Rngem u Phim Alto u Lam. Rngem u Phim, pyrchah ya u Alto u Lam. Wa 10, Anil Waheh Chnong, pyrchah ya u Pring Eme. Masi Sanroy, pyrchah masi Sandi Bamon. Smurit u Wiki, pyrchah ya u Rngem u Wili. Rngem Johnny, pyrchah ya u Triang u Eskar. Kini man ki ki program yadaw masi ha ka 8 tarik u bnai wale 2024. Venue, Iongkaluh Wahshnong, East Jaintia Hills District. Khublei chibun.